Araberski dżin. Nasze ludzie corŏz to bardzij rajzujōm po świecie, bo już ausflug w Egipcie je przeca ô niebo tuńszy, niźli podanŏ rajza bez zima do Zakopanego. Tak ci kejsik tyż trafili sie w Egipcie na pustyni Sakara jedyn ôsiedliwy Warszawiŏk, ôchlany Kaszeb i nasz Ślōnzok. Płynęli se łōdkōm, takōm ichniōm felukōm, po tym Nilu i wrŏz ujrzeli gliniany zbōnek ze dziwokim sztymplym. Wyłowili tyn szkorupel, złōmali tyn lakowy sztympel i ôrŏz ze tego bōncloka wyfurgnoł, jak to w araberskich bojkach, dżin. „Kejście mie uwolnili, spełnia wasze trzi winszbindy, trzi życzynia, po jednym dlŏ kożdego z wŏs”, gŏdŏ tyn dżin. No i przodzi wrōł sie Kaszub. „Jŏ ci tak przaja mojim Kaszubōm, niech tyż zawdy woda we tych naszych jeziorach bydzie snŏżnŏ, rybōw bydzie aże za tyla, a rajzyndry, turysty, niech tyż bydōm ci porzōmne i festelnie zabrane i ôstawiajōm mocka piniyndzy u nŏs”. Na to tyn dżin ze rułōm: „Blank niywymyślaty, ajnfachowy tyn winsz, ale kej chcesz tak, no to mŏsz, zrobiōne”. Na to zarŏzki sie ryje Warszawiŏk. „A mie to mŏsz wybudować naôbkoło Warszawy ôgrōmnucny mur. Mur, coby ôdgrodzić moje sztramske miasto ôd reszty tego iptowatego, zacofanego kraju i coby mi sam żŏdne psioki ani Ślōnzoki niy przijyżdżali, coby sie sam niy przikludzali do Warszawy”. „Chcesz, to mŏsz, fertik, zrobiōne”, pedzioł dżin, a do Ślōnzoka gŏdŏ: „A ty co byś sie winszowoł?” „Rzyknij mi ino, chopie”, gŏdŏ tyn nasz Ślōnzok, „cosik wiyncyj mi musisz rzyknōńć ô tym murze naôbkoło Warszawy”. „No, ôbijmŏ ôn blank genau cołke miasto. Je wielgi bez kilometer, we cołkości betōniany i ruby na jakeś 50 metrōw. Żŏdnŏ mysz sie bali niy prześliźgnie tam a nazŏd”. „No toż dobra, terŏzki nalej ty, mōj roztōmiły dżinie, rajn wody do połna”. Spōminoł Ojgyn z Pniokōw.